Kôranh Brah mbơh ma khân păng mâm nau Kôranh Brah lah. Lôch i khân păng klach, khân păng răm, khân păng nsăr nê. Geh nau ton ndrel ta nê. Mâm nau lơi khân may klach ôh. Trong chit. Mâm ƀư, gâp mbơh ma khân may tu nau mhe mhan Brah ƀư maak. Mâu knŏng du huê tâm pôl lĕ chiă biăp nê, lĕ rngôch bunuyh neh ntu, lam neh ntu aơ. Nê yơh jêng nau lơi mian klach ôh, nau ăp khlay ngăn gâp mbơh ma khân may. Lah khân may răm nsăr. I khân păng mâu klach lôch nau, i lôch păng i nau jrang ang. Saơ nau nây, jêh ri khân păng iăt nau tông păr Kôranh Brah mbơh. Geh phung ƀă lah nê, Brah hêng ueh mbơh. Brah ueh ma tông păr. Tĭng he lah tông păr, mâu jêng Brah ueh ôh. Tông păr lah ma khân păng lơi klach ôh, nau gâp mbơh ma khân may nau ăp khlay ngăn. Hăn hŏm ta ƀon Đavid ri, ta Bêtlêhem ri, ta ri bu deh Kon Brah Ndu. Phung rmăk biăp mâm ƀư khân păng? He lah păng kuach bôk kuach tôr, he yŏng ma ri mâu hăn, gĭ lah mâu gĭ lah ma hăn aơ măng ngo. Mâu khân păng ôi taơ dĭng hăn na, mâu lah khân păng hăn măng na ro. Hăn ro, hăn tâk ma nau ndal ro, mâu hôm lah i ôi taơ ƀa dah. I klŏ trôk, klŏ nar dĭng hăn na. Tuh na ro hăn, maak răm ro hăn, tât ri saơ Kon Brah. I khân păng mât ton, tâm rnê ma Brah Ndu. Jêh khân păng saơ đŏng mâm khân păng ƀư? Khân păng jot sĭt măn tŏ kan nê nê, mir chiă biăp kơ en kơt ơm, mâu lah khân păng mbơh bu đŏng. Lŏ mbơh đŏng. Hên saơ Kon Kôranh Brah jŭr deh. Ri na ran nơh. He tâm dăt jêng phung rmăk biăp, phung rmăk biăp a tâm bun ma. Nau ri he ti, he lah păng măt nglay săk he mâu ôh nâm bu đĭl đah săk đah ndrŏng. He tâm jêng nâm bu khât lah he. Bu tâm đĭl lah bu nê jêng lê bu, bu prêh đê̆. Bi he nê jêng yu lah khât lah lê bu he ti. Ƀiălah he khlay ta năp Kôranh Brah. Brah Ndu dŏng he. Saơ Kôranh Brah, geh Kôranh Brah, tăng bâr Kôranh Brah, khân păng mâu gŭ plak ôh, mbơh nau maak ma phung oh nô ƀa ƀă đŏng. Mông aơ lah ăp Kôranh Brah, Brah Ndu kơl rnăk sa oh hên tơ̆. Kơ oh hên Samuât hăn, sĭt ndrel lah. Gâp dŏng ning gâp păng lĕ nau kan a kan ri. Jol prăk pi trun, hăn pi trun, pi tât hăn gâp đŏng. Rnăk sa hăn tâm lĕ nau nây. Ma ta nê đŏng jêng nâm bu he mbơh nau khlay ma bu, nau ueh ma Kôranh Brah. He uănh kon trong a lĕ, geh măng kah rnăk sa he. Tâm nglay săk he ăp geh nau, geh găn nau săk tât. Tâm Kôranh Brah he geh nau kăp kưn ngăn. Yor lah he geh Kôranh Brah chiă uănh mât mơh. Khât tâm nglay săk he ăp geh nau chih prah dŭ kop, ăp geh nau tât jêr ma nglay săk. Ƀiălah tâm Kôranh Brah he. Mâu geh he klach răm ôh. Nau maak tay tal bar. He mâu hôm ôh nâm bu he gŭ maak Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr, kah gĭt kah aơ jêh ri sa bánh sa kẹo tay, mâu ndơ he maak tal bar. Kôranh Yêsu Krist plơ̆ văch. Lah mông aơ he ndrăp jêh nuih n'hâm he, Kôranh Brah Yêsu Krist he plơ̆ văch du nar kăndơ̆, lĕ rngôch he maak tâm ƀon Brah Ndu. Yor he rom jêh Kon Brah. Brah Ndu jêng hađăch tâm nuih n'hâm mpôl phung he. Du nar kăndơ̆ tơ lah Kôranh Brah Yêsu Krist he plơ̆, ôi mâu lah măng, lĕ rngôch he maak dadê ma mbu nơm chroh ma Păng. Ndrôm sŭt Yôhan nkô̆ 3 trong 16, Kôranh Brah rŏng hô ngăn ma neh ntu, ma mbu nơm chroh mâu mâp roh rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh n'ho ro. Ta nôk nây he saơ he ta nau tươn Kôranh Brah, chroh ma Kôranh Brah, rom Păng jêng hađăch. Tâm nuih n'hâm he. Ma yor nau nây he jêng bu kuăl phung chroh ma Kôranh Brah. He mâu hôm geh nâm bu vĭ vă ôh. He mâu geh đŏng nâm bu he lah răm nsăr, tơ lah Kôranh Brah Yêsu Krist plơ̆ văch. Khât tơ lah neh ntu geh ăp ntil nau tât, he geh nau maak. Kôranh Brah Yêsu Krist lah: Gâp mra plơ̆ sŏk khân may sĭt ndrel ma gâp. Tơ lah mâu geh Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr ta neh ntu aơ. He mâu gĭt trong he mra hăn. Kôranh Brah lah đŏng ndrôm sŭt Yôhan nkô̆ 14 trong 6, gâp jêng trong, nau nê̆, jêh ri nau rêh ngăn, ma mbu nơm padih gâp mâu geh bunuyh dơi tât ma Bơ̆ ôh. Tơ lah mâu geh Kôranh Brah jŭr ta neh ntu, he mâu gĭt đŏng trong he mra hăn. Jêh ri Kôranh Brah: Gâp jêng trong ma khân may, mbu nơm chroh mra tĭng trong gâp, gâp geh nau rêh, ma mbu nơm chroh ma gâp mra geh nau rêh ngăn. Tâm mông aơ tâm ngăn nsum, tâm nau mbơh sơm rnăk sa oh hên đao, lĕ rngôch oh kon păng, ăn so săk lăng jăn đăp mpăn, nar aơ nơm bu mon Samuât păng hăn nti tahen ta ri, nar aơ sĭt ndrel đao, ma tâm nar Nôel, ma rnăk sa, kah gĭt mbơh sơm ma khân păng, ăn geh nau chroh năp lơn, jru lơn, răp jăp lơn, têch êp ma Kôranh Brah lơn đŏng. Ba khân păng ueh đŏng, lĕ ndrel nau ƀon rgum, tâm ngih Brah Ndu he krêp krêp đŏng khân păng. Nau nây he kah gĭt mbơh sơm ma khân păng âk lơn. He geh măt nar aơ, geh măt kah gĭt nau mbơh sơm ma rnăk sa khân păng. He du ai dâk ndrel, he mbơh sơm ma khân păng. Mông aơ Kôranh Brah kăp kơl rnăk sa oh hên kơt ta, mê̆ bơ̆ Samuât. Tâm nau rêh jêng khân păng tâm nar pakơi. Dăn May kăp kơl a nông, jăn mâu đê̆ đŏng nau ƀatraya, dăn May kăp kơl khân păng nar jât năp. So săk lăng jăn, ngăch prăl, geh nau chroh năp jru, văch ma têh, tâm lĕ ntil nau khân păng ƀư, ăn geh Kôranh Brah hăn ndrel. Geh Kôranh Brah kăp kơl, dăn Kôranh Brah đŏng têk ndrêng nau rêh jêng gŭ ngao krao sach mât oh, rong kon, mât kon, mât sai, mât ur khân păng. Bu nar aơ mon Samuât hăn nti tahen ta ri. Dăn Kôranh Brah chiă uănh păng, mât mơh, chiă uănh măng ngo, tâm lĕ ntil, ơ Kôranh Brah, May krŭm măt khân păng. Tâm rnglăp nau mbơh sơm, mông aơ nhhơr sia rnăk sa khân păng, ndrel lĕ rngôch oh nô kon geh măt tâm jay aơ, tâm ti Kôranh Brah chiă uănh mât mơh hên, nhôt nau tâm rnglăp tâm gop, tâm du ai mbơh sơm, jao lĕ nau hên dăn a tâm ti Kôranh Brah, ma Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Haleluya, ma Kon Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, ma Kon Yêsu. Hên rŏng may hô ngăn. Amen. Tâm may jmay bu sam de thong sa. Gơmơi bơni kơ Ih kơ tơlơi khăp, kơ tơlơi pap prŏng Ih, djru ƀing kơ rĭm čô gơmơi. Mơguah anai, tlam anai, Khua Yang hơi, kơ sang anŏ ƀing ama Samuât hơdor kơ tơlơi. Ih mŭt trŭn rai kơ lŏn tơnah anai, kiăng kơ pơklaih gơmơi Khua Yang hơi. Bơni Ih Ama, rơkâo Ih bơni hiam brơi kơ sang anŏ gơñu. Mơmŏt anai, ñu tŭ jum ƀing gơmơi mŭt tơlơi gơnam ƀơ̆ng huă. Rơkâo Ih bơni hiam brơi kơ gơnam ƀơ̆ng huă. Laih anŭn wai lăng rhiăng kơ rĭm čô gơmơi Khua Yang hơi, nik nô sang anŏ ƀing ama Samuât. Kơ ngă tui tơlơi Ih kiăng, laih anŭn bơni Ih. Kâo jao tui tơlơi anai tơngan Yang Ih, kơ lĕ bơ̆ Khua Yêsu Krist. Amen. Ăn sưng thôi, ăn sưng bơ pul, ăn đi nào. Ya mu blau ăn sưng. Blau. Blau nè, hak em mơ. Mukit ndo na. Ido. Play lơ phik kret hả? Amel lah, play nyo lơ phik kret hả? Sat nge reo. Kéo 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 qua bên đó tí đi. Play nyo. Kâo ơi. Cái nó dư rồi nè. Ê, ndơ ndơ, oh mon de. Napi napi, play to, dak ja, ăp ntil. Sa hom rot chua chudul. Ngang klah nè. Kita tu putar berlalu nah. Nanti dia minta kontrol. Rep rep tene su na. Ƀư ueh su sa maak Nôel. Pe bơ đăm nê sa ih nê. Kon he, tui. Lah, nau ai nhêt nê, tât ya, may ba ma pa. May phung đi jŏ, nham lê ma tât ya may pa. Pê pa đap hơi kah đê pa. Ba ma jŏ, chang bu đi jŏ, ma. Ui, tu, tuang, tu, nê. Nhâm, nhâm, nhâm vay thŭ. Đô la, a, ma. Tâm trưng bri he nê kiah đăng, sa ƀar mê. Kiah ya, ƀông gĭt măt sa, rơkô. Nê, sa hăm rơk đôč tâm nê, ôm ăn kon sau, nê dôl ntĭnh Nôel lĕ. Nê tâm khâu nê ba. Nê ta. Hơi súc bơ kia quay phim mình được. Apa tip? Ừ, nó rồi. Ê, nê ba, ê, nê. Ma may ăp ntil geh ndơ, play yu, play ba, play. Ê, tam mô sai. Tam mô sai. Dô mô tam na kơ e. Ê, dô tam bơ dah. Na lôk tâm bri na, bri si krô. Ăp ntil biăp ƀăng găm dôl. Biăp mưng prăng sê ta pa keh ndô puăch ka play ui keh đăng. Yô, ăp ntil. Mâm plau rmah tu ntil ôh ndơ ndơ.